Noko khunju shiaghi ye. Cho. Ite tekheni ye apasi ghili khumu thawe. Ke dona atoshi, ninguno keu shikama sakya, ibana shepa, agibo kishi tsala. Agibo kishi tsala ninguno shikal buzo, teshene, niko nyo hola agikile ghima sakyo ye. Ningu, nu pa asira keu pimhi chekina, alo keu ye dibo pep mel masake. Mipasü keu pepime chekela pimhel masai. Mipasü na atami agibo shikela kutsi chengya. Nimu ye kutomo ine kichek pela kitsin shani kutomo angemo. Kumsukla nimu na aphalu chenya apha. Aphalu kela apha tipu ye anje kuchenya, anje kuchenya, abuje kuchenya, amuje kuchenya lai. Tishi je ko agyo ye, ku shanne mo agibo shipuni shange ono ho, abolom ko plan ge agil kto spenie. Te ono kaya ko shege bana sheba, apha gje ve zubzi pa ndo la na abolom do na gje lo jege. Au tsama ko no agile nyemgana ini shiveni. Chukala nyemana nono shive, azbop nyemana nono shive, analikhule nono shive, ipi dito yu gijel veche geche. Deko ono de, abo khashi zange. Abo khashi zangbu, tishebuza, agibo kunu tsono. Panage, agibo shiyepo, analikhule lona aga samono. Maye akhamto lona aga samono. Maye aphi lona amni lona aga samono. Lai, tishbu khubeniye, aphashi zege. Kemni ngo tipu ho akha ye ye pyamai. Ka ashe kha ye azan zula kha ye. Nung ye ashiri khu no khu tsige bu ne kan she. Nung kum se itan she. Ak tsiye ti mina ba tsiye chimuke. Iba bu itaga no ni tange. Ap khu ye ina ba tim tsiye chimuke. Asa ye ina ba tim tsiye chimuke. Ikemu ishi tkhani ku shivanga. Ashe khipa ak tsika ba akinu tseni. Ashe khipo abikighape, akau tsüveni, akijeu kushu tsüveni. Mbolum kumono shi. Oye chikilo kumono shi. Ye kinim ke ono chingyo. Oye kijem ke ono itsu chingyo, chumla thono. Mpase ti shekhe mona. Ti akukhai chimasake. Ibo ti shibo te akirtike. Tono apno kono lote mishika tsmasake. Ita, agibo shije keu, kukha yange, mikha ye, mipuasi kha ye, tighi khive, khive ne shiva. Ukjo, puno hu, Western countries la, Hollywood la kha gemna, kishi sati sangere, ningo tiu jo awa gedono. Bollywood la, Mumbai la na kishi sati sangi tiu jo so, sha awa gedono, hila mipuasi kishi shengete, akirtiu na kha ge. Apa suna kama ke tikhelimi, apa sana pizza mo ke. Tiu de apni mga pe kupure. Ya nya na, Miss, new Miss, ami patske. Ni ami ke la pia, ami ke. Eke te to tim ko black show pe, eke te plus ta ilo shi la kim ta plus minute akhangi shi. Tele ko pu kirin shi ke la no plus minute se se shi. Geta kumpa la gem ta geta no plus mi so pa tsa ki pon no plus mi khama mi ge. Kuk ta yu no ju alo ko khre ge so. In he pla ge aki kange, am ge aki kange. La. Atsik da no kut no mi chen, ma plus no ku la kin no mi chen. La. Ye gile wo khlo na ho na mi akude sha ave. Chole, aho, ku gana, mtsila na, ghilem ni akhoto shave ishke doigyu, ningo tipu hu. Ye, kaghe apasi na akikange, nighe tipu itene pe masake. Ye mla kim original, kaghe mpasi na mla pejigu, pene shamo. Ko kim no juv gene, pene shangin original pe masake. Ne original ne pe masake. Ni personal ki umla pagene te alhon alok zo pran zba ki ka are mla pe pange tipo pe masake. Ni ngoti aphi ne mga gili ithama ba. To. To te mi ya te me a hekimi nge juve na so. Kam ko no mi hekimi ni shama ba. Lo ako ki akshu kula ko lo yiri na hekimi na ko. To la yo hi dressing room la ki khitsa ba ya. Ko no lo ki ve ko kta o mi su ve shange to no. Hekimi ni jeghi alo mgha khe nana ti. Ebo kholam kodo nya gyo tibo ne kono akodo sha azgil shani. Yodo nunga akwa ya alala kimi thamara. Tola, anye kishi khilu cheni, maya, kugina ahuna ye kishi khilu cheni, ya akoto shamawa. Ti de akiriti puku chage. Yeni komo ye, kitamina bazar la kha age toi khini shange, city la kha age toi ni khaya ka age ko khini shange. Ke dono. Ningu no ithima saki, apa zako, nta ningu ko bala ni khaya ithena, khapenge ono. Ibo tipolo, aka khala, kala kupo khala, achai tu khaje tu khala, ithena khapenge ono, achu ithena, achai tu ithena khapenge ono, shikama saki. Ya dono ishi tkhaliya, achu akoto shimava, maya, abolama akoto shimava, alaga akoto shimava, khona akinuka. Khona akju kya? Khona jenga ke duna ko tu shiva ke dono, ningu ye abola alaga, amheghi ako tu shisha mona she, chola, ke dono, ningu no tipo aka holage, akikil pu masage. Akikil sirpe ningu no shika masage. Ashi kau shiri ningu no shika masage, puta takam lala. Nina kam na vep shake pa vep shan class ne kam sane. Puta takam lala akhats pelo. So, kono ko lom langena dia akhats pelo tim. Ningu no efficient ake do bidi ajo, lucky kin la ningu no tulvage. Ni ampio vong lo ako shikon akka lo no khunjange, no no kiu lo agela no no kol ke no no ya ame kashi akasip shikhlo. Ebange. Alo no shipen sha agyo ye, ningu no kiu khala khangena din ame kashi khben shane. Puta takam lala ame kashi khben shane. Kem tkhele ningu no sasini be ngo agyo ye, ningu ye aplo khane. Aplo khan gem, aplo ye aluchin ke zai. Aluchipotle hina kiu ipegene kiu kapesu chin ke zai. Aluchipotle hina kiu mla phelkena ala ga ye je je shon. Amti Hums khinge zai, amti chin khinge zai, chak shop khinge zai. Tolai. Yebu ngo dubu shama wai. No ngo zilo kuna aluchenge. Ni kum alucha mona shi. Aluchu mona di. Ege ge ni ngo ai khuge dukan la Assam supply ri hu. Panna dawai se bu akhungu lo pe mune, aptheno chupe mune, dawai se pu ja age tipo, ishi so aku bet, akhuni betran na de. Akhuni ye ningu ye staple food ke. Kete ningu ala inin sime tipo sumu kala khamla ke kala kala rim. Ya akhuto ke gem ningu tere pe ama wana shi. Akhuni ke pe ama wana shi. Ke kwa aluchuma wana shi. Ningu no ite heya atikshi, khisim lana di, ike ba alcha ma ba ke, ke kono BPL tikshi rinka pe ra apa, asala kile kitsire ke ke, ningu no akulo iran ke ke, te hono timbim sakhe, la, e shipu ningu atipu hu kesh babo, kha yu tkhel shanna di, sake, kono ba kil ke mu. Ka ari ju, aga ju, ka ju ke min pe. Lai, ikiya bu ningu no ka baki show buki be khange, tipu ni nti anu shikaven na she. Nti anu shikaven. Kila nti anu ka de, dukan ni sase amlo chu, shebu baki chu, chu. Dina pana khashe sana shi. Agam ko. Ni kamla la khatsin no lo. Iko ni shi biya ba adam yo kan pana kamla la khatsin na. Ni alo kemge. Tewe ina alo ka yulu nya khatsu musike. Tewe ni inu ko le chene. Ni alo keme, ni alo kana ni. Ikhu ka ba alo tsina ni, tsiva. Tewe no, igole, igole no mwana ni, igole mo igole o hatsishin. Atsa dike choi. Panung nuk shol masana shi. Nye panung mulu lu ilungu mlana shi. Panung mulu pen le shi. Panung gitsi shiken le shi. Ye ka panung be thalbu khama sana. Panna ila gre wa pana aksana de. To. Ke panung bela ithimu masa go hiya alo ka go ye de akha ki be be zipa kama sa go kana. Amlo kam zipa kama sa go kana. Ipi ithima sake. Ina akirin sha akala nya pana ulom pinange. Ina akirin sha akala in disturb sha ba, in kupna ba. Kushe dim na akirin sha akala dim kupna chengya. Iku kelo. Ilo kelo. Chola. Gawno para mu itan shi. Epa akirin sha. Ina akirin sha abla ka hu, zaza hu, zaza hu la, khoi la, kojo shimna shi. Ni kümla pa tipau ke. I kümla pu ye Alhou kümla shi ngu no atoghu ke. Nge tipau ke kümla i town bela di tipeni ye. Panongu le pa chine. Tiano. Nono sere senga sere tipau la amchoshi. Uma sa ke tipau tiano shikama sa ke. No na alo keu la ke ni ishi pishpo chula keu ye. Ini ithikeu ini kisa chilukeu ye, new pastor ahovi, shohena ini ngo chikilana, akoda shi chighi saje nungu le pichebe. Ne, kitami nge pimo pitsa kumo kine. Yemba na akoda shi pichebe, nge dipu huno, nung kholo pisibe bani. Bo nungu chighi saje anu choshi, pakapza bu sani, adanu khilki jem, chighi saje ga nge chu. E, de ko na lo kine. Teno no shika piye na shi. Tona isina ke wai. He, envelope je she shisho le se. Ega ke nung tano no kono shika. No no shika piye ke ono pa no shange tan na. No no shika piye mbu piyu ki pa pa no krem chosa se mo kana se. Ge ti alo ke ti hu te ni khai bo la ke kha angela. Ni ko mtsuna ni kamna la ina alo chim shaka. Akha ja amna kam su ba alo chlo. Lo julo. Aplo me lo jin ke za ke. Lo jibuzü tishena aluchi ngezake. Putna aluchi, aluchena tle, takhatni jeli sikhena, nuchu. Ena lai be ngona je je shon, tipuno. Nire ayo ku shulnange, atanu ku shulnange, metish pu khange. Bu kinim ye, kunna kinim kya, nyo gulame ipegena chu sha ke kunna kinim ke. Ye dono nyung na tipo adan shikaye. Adan hi boko ye kuto, kuto kichim shio kila puto le lu shumanange. Ko ani buka sab iu gala ni pe ku jono khani. Ebe he akhep khange pano no tishi shikal raye. Ake kupna kumgo na ngene ayege bolonye. Aphagal akupna kumgo na ngene. Pa ka kin khala tu na ngene. E kam no na tipo shikam ka thakhlaye. E te he ye te khale bu ku shan na mu. Laki kinna thono, phikhive hekhive pu, apaza gholo ngono. Khanna di, ipu ku shu mo pu apaza na service pusmo pu amlo idangi thono. Lai, to apaza na alagi kakhitsmo pu amlo idangi thono. Apaza gholo ngono, to mono, to pa pu ke. O phone recharge ghi apaza na shi tsü ghi ngo kim khel shan na cha. Ke to no min kono. Hin jan ko ko phene bo. He bo ko aka ha khla. A gon khla, a shi khla, aka ha khla. Eno. Ne ki ulum langina. Tibo khla. New professional life. Ne ki tsakha pe khanya ne tibo khla. Kam tsibala ne tim show pukbe mubzu. Aike asho, au ghalani ipiagyu, putitana pukaptan kyu sho pukubena. Khama sake be shikan kyu ye, bu panu ngo dishi ipiagyu bengi, nyung na shikanangi. Chaba erengyu khale, himno aka a kyu shinan, ene, dishkyu we chono, alo juku pushinangi chono, he adu kune bes, ambe shi pushinangi, ambe belange, nong patsa chikun, kam sho kumatsu, ena nyumba himna lau pukaptsapsa, ti pakikalana intian shikana, intian kopelani ehinkyo laye. Ae kaipu akikili sikini timshil penge, pukaptsa inkona mlanna lo pe, ampe shepishsa nunga tsakamatsa.